Èra, me disiá, i aviá un polit, un òme aquí, sai pas, me disiá pas l'endreç encara, pardí, supèrbe tot. E alara, un jorn, lo diable lo va atrapar e li ditz: «Vòs que faguem al pus fòrt?» «E per de qué pas, per de qué pas?» Alara, se'n van totes dos dins lo camin, marchèron aquí un moment, alara, pèi, lo diable li ditz: «E ben, ieu vau lançar un ròc.» Lo lancèt luènh, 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 luènh. Alara, lo jeune òme diguèt: «Te fas pas.» Aviá un aucelon a la pòcha, un aucelon, sai pas de quana qualitat, admetèm que soguèsse un mèrle, o... Alara, l'aviá plan rengat, e lo caressa. Pensa, aquel aucèl que dempuèi qu'èra embarrat aquí, lo vesèron pas jamai trascolar, anèt pus luènh que lo ròc. Ai perdut. Alara li diguèt: «Atencion, anam dins lo bòsc, e per veire qual derrabarà l'aure lo pus gròs.» Alara, lo jeune òme li diguèt: «E aqueste còp, pardí, ai paur de ça.» Alara lo diable te trapa un aure pro grand, eh? Bon, lo primièr còp l'agèt derrabat. Alara, lo jeune òme aviá un escaut de lana dins la pòcha, e se metèt a entorar quatre, cinc, sièis, sèt aures. Bon, lo diable li diguèt: «Arrèsta-te, perque ieu soi pas capable de los derrabar totes aqueles.» E alara, lo jeune òme agèt ganhat, sens derrabar res. Li diguèt: «E ben, ara, se vòs, anarem gardar los pocèls ensemble.» «Ò, se vòs, per de qué pas.» Alara, lo tropèl de pocèls del diable, n'i aviá un molon de pocèls, los podiá pas comptar. Mès el n'aviá pas que quatre o cinc. Mesclèron tot aquò ensemble, puisque los anava. E alara, pèi, lo vèspre, quand agèron finit de manjar las castanhas, las glanas, avián gardat, lo diable li ditz: «E ara, cossí farem per los triar?» E lo jeune òme li diguèt: «Ò, es plan facile. Totes los qu'auràn un trauc sus la coa son meunes.» Totes agèron un trauc sus la coa e se'n va amb totes aqueles pocèls. E lo diable agèt pas res. Fa que èra lo jeune òme qu'aviá tot ganhat, e lo diable agèt pas res.